Агын дасан 19-дэхи зуун жэлэй эхеэр Ага голой зүүн бэедэ, анханай эшэгы дуганай һуури дээрэ үндэрлэһэн. Агын аглаг талын түрүүшын шулуун дасан. Согшон дуганиие Хоридо Анаа дасан бариһан ород дархашуул барихадаа, үнэн алдартын һүмын түһөө оруулһан. 1816 ондо Дэрэстэйн дасанай шэрээтэ Ринчин Салугин Агын дасанай рамнай ургажуулхадаа, өөрынгөө дасанай Хүндөөблин Дэшэн нэрыень Дэшэн Хүндөөблин болгоод дамжуулһан. Ага руу түрүүшын ламанар 18-дахи зуун жэлэй адагаар, Хориин 11 эсэгын найман угай тараха сагаар, Анаа дасанай ламанарай тооһоо гаража ерэлсээ. Түрүүшын шэрээтэ Харгана угай Түгнэ-Галтайн дасанай унзад лама Рэгдэн Пагбын һууба. Зүгөөр Агын зон эндэхи ламынгаа шэрээтээр һуубал дуратай байгаа. 1858 ондо Агын талын дүүмын тайшаа Хуасай угай Түгэлдэрэй Тобын хүбүүн Галсан-Жэмбэ Түгэлдэрэй Агын дасанай шэрээтэ болобо. Тэрэ Монголдо габжа гаража ерэһэн, тон ехэ эрдэмтэй лама байһан. Галсан-Жэмбэ габжа зурхайн «Одо мүшэдэй үндэр һуури» ба оршуулгын «Хэлэ бэшэгэй удха ойлгуулхын гэрэл» гэжэ номуудые бэшэһэн. Тэрэ түбэд-монгол толинь Буряадай түрүүшын түбэд-монгол толи һэн. 19-дэхи зуун жэлдэ шэнэ Согшон дуган бариха тухай хэлсээн баталагдажа эхилээ. Забайкалиин сэрэгэй губернаторай нэрэ дээрэ хуушан дасанай ехээр үмхирһэн, шэнэ дасан Агын зондо тон хэрэгтэй байһан тухай 1865, 1874, 1875 ондо хандалга докладууд хэгдэһэн байна. Дасанай барилга бэелүүлхэеэ Сэлэнгын Дээдэ Оронгоһоо уран дархан Раднын Сэжэб уригдажа, 10 туһалагшадые абаад ерээ. 1886 ондо гурбан дабхар шулуун Согшон дуган баригдажа, шара үнгэтэй ханатай хадаа Шара дасан гэжэ арад зоной дунда нэрлэгдээ. 1887 оной январиин 1-нэй тоололгоор дасанай дуган сүмэнүүдэй досоохи эд зөөри шэмэглэн, бурхадайнгаа дүрэ болон ном сударнуудтаяа хамта дээрээ 19600 түхэриг сэндэ хүртэжэ байгаа. Һүүлдэнь Сибириин энциклопеди соо Агын дасанай зөөри 1 сая алтан түхэриг мүнгэтэй гэжэ сэгнэгдээ һэн. 1875 онһоо 1886 он хүрэтэр дасанай барилга үргэлжэлһэн. 1876–1897 онуудаар дасанай долоодохи шэрээтээр суута Ёнзоной багшын байха сагта Агын дасан тон үндэр хүгжэлтынгөө шатада хүрөөд байһан. Ёнзоной багша Ринчин-Самбуу эмшэ лама дүүтэеэ хамһажа, Агын дасанда мамбын һургуули нээжэ, Сүүгэлэй дасанай эмэй багша Чой манрамбын зохёоһон түсэбөөр хэшээлнүүдээ ябуулаа. Агын дасанай барай сүмэдэ ном хэблэхэ талаар туйлай ехэ ажал хэгдэжэ, буддын гүн ухаанай, түбэд аргын, одо мүшэдые шэнжэлгын, зурхайн, тантрын номнолой номууд, янзын толи, тайлбариин номууд монгол хэлэн дээрэ олоор барлагдан гаража байһан. Буддын шажантанда хүйдхэл асарһан 30-аад онуудта эрдэм ухаанай, шажанай, гэгээрэл болбосоролой энэ ехэ түб сүм халаагдаһан юм. Буряадай дэбисхэр дээрэхи хамаг дасангууд хаагдажа, лама хубарагуудынь гүрэнэй гэмтэд гэгдэн хардуулжа, ядарал зоболон гээшые бэе дээрээ һайса үзэһэн гээшэ. Дасанай эд зөөри хаясаанда орожо, тон үнэтэй сэнтэй эдлэлнүүдынь Москва, Ленинград мэтэ хотонуудаар тараагдаһан. 1946 ондо Агын дасан дахин нээгдэжэ, гансал Диваажан дуган соо 20 ламанар хуралаа хуража захалһан. 1990 ондо арад зондоо эрилтээр Согшон дуган бусаагаа. Санкт-Петербург хотоһоо Майдари бурхан ба дасанай 250 хэрэгсэлнүүд гэдэргэнь үгтэбэ. 1991 ондо баян түүхэтэй Агын дасанда 14-дэхи Тензин Гьяцо Далай лама морилходоо мүн рамнай үргэһэн. Мүнөөнэй Агын дасанай ламанар эрхим һайн шажанай һургуули Монголдо, Түбэдтэ, Энэдхэгтэ гаража ерэһэн. 2000 онһоо Агын дасанай шэрээтэ гэбшэ лама Бадма Сэбэгэй һуужа, аша үрэ ехэтэйгээр дасанайнгаа ажал ябуулжа байна. 2004 ондо 70 жэл соо уншагдаагүй үнгэрһэн хуралнуудаа һэргээһэн. 200 жэлэй туршада аянгата Агынгаа талада ашата буян түхөөжэ, мүнөө гурбадахи зуун жэлэйнгээ хаяа дараха үндэрлэгшэ Агын дасанай 210 жэлэй ойн баяр июлиин 14-дэ тэмдэглэгдэхэ.